Tenang, cocok ama nahu. Itu anu mada ama nggomi makoro samangu akan. No, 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 no. Cepat lampa ni, selesai. Cepat. Tenang ana, wa'u andoro e, lan awi wa'un andoro e. Ake di lapo aka Pa Dusu ando e. La lambo ma nahu? No. Lambo. Lambo, no. No, no, no. Lambo hatem no eda ma andoro ke. Lai lalo ja. Naka sario cepat, bisa paina mai roci ra. Lampa roci, kapana pa. Iyo Ruma, pana re. Sandal sabae re begu. Sandal sabae ni re. Kapana ja mu tau sandal. Undi sandal no sari. E, cepat ni di sabae e. Lalo. Assalamualaikum, Pak Dusun. Coba, coba, coba. Ini tolong sabae. Begu lawa e, Pak Dusun ti wara na. Mada re. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. E, ta be ne, sodi uma Pa Dusu re de. Akan ndi nggahi na lampa lalo, ti ndake sodi ma nami. Wati rumpa ra eda mada kamere ni. De panta isi mada mu, mbuda ro nggomi e. Ada bete ni be. E, kacamata. Mana ya, dore. Ne'e mai kanggori weki di ke. No, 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 no. De do ede uma Pa Dusu de do. Oh, iya, iya ta, iya, bisa ta. Paham na nami. Ya, terima kasih ta re. Lai lalo ja rawi dambe to'i e, da tupa-tupa dambe to'i jaman ake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya re, tamu lo. La, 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 dambe to'i dua ake? Emang sih kapana nggomi re. Ira, wara eda ana ko. Wara ai, wara bo perai dou, pakos bo. Di baju re, lain anu saya doho pemerintah. Ala pemerintah pala, ala lembo ade, lembo ade. Cepat tangan, cepat tangan. Wara men pakos bo. Oh, lako ma da tupa e, da tupa nggana losa di loko ina. Ina di sa tupa ya, so mai sana yu. So, si mangango aria. Santabe ta, mada doho ke. Mai, mai au nggadoho e? Mai kanggori weki, sabua nuntu ta re. Sabua nuntu bune? Pa Dusu si lagi ta re. De ndai ku Pa Dusu ara rasa ke ni. Oh, iya, ya. Mai kanggori weki ke labo ake, labo ari. Oh, no, no. Ra bune ai ba nggom doho ke losa e? Aka sangadi ta losa mada doho. Nah, terus ndadi mai ndake wa'ura siap nggomi ro? Wa'ura siap. De ba au ra ti ngoa ne ramang? Wa'ura ngoa di sangadi ni, ngompo mai londo hanu mai ndai ni lo ari ma ke. De cou ku ngarana ana to'i siwe? La Habasa ari ku be. Oh, La Habasa, de ndai mu? Ndai ku Dae To'i. Oh, Dae To'i. Yo. Weki ta be ndai doho, nggom doho be ni ana doho? Mada doho dou Serakapi anu doho aka. Nai, na ese pala mai kai ma ara Nanga Tumpu be. Iyo ta. Oh, iya, iya, iya. De ma ne'e kanggori amangadi ake atau nahu ma telepon dou mtua, wara dou mtua? Wati wara na. Mada doho ma ne'e mai kanggori amangadi. Ana cou ake ke? Ake taho ana Pak Kumis ede ni. Oh, ma kusen tuta re. Oh, iya ke? Iyo. Iya, iya. Kombi na mai ama sana esa mpukuru wali re, kombi mai tatu kombi doho re. Ta ngena wa'u ama na, ka ta nuntu re. Na karoci lalo pa ni. Ti loa ni, harus si wara mai, malu harus si wara wakili sia e, dou siwe ke. Na pa mai ama na kombi re. Ando ka kau mai kan di. E, na pa mai ama ka, na pala si. Iya ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cou ta? Cou ngupa ta? Ana ke mu ta e mai lapor ni. Ana cou? La Habasa. La Habasa? Ake cou ngara na? Dae To'i ta. Ake cou e? La Habasa. Ake La Habasa e? Iyo ta. Ndaim cou na? E, ndaim cou e? Ala, ala, ala. Ndaim cou, sodi ba nahu e. Sodi ba nahu, ndaim cou? Pe mau. Di sodi ba nahu, ndaim cou? Malam hati dong. Kena, kena. Ada kuat dia. Bisa anak kota. Bisa ke DP ni. No. Setan. No. Setan. Au ndi mai ngango maru mana dou e? Ha? Au ndi mai ngango maru mana? Kalau aku ba Pa Dusu disa-disa, disa kai ni, kepala dusun mana butuh hati. Saba, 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 saba me toto. Pakainya di ana betul ya? Pakainya di ana. Pakainya di ana. Ayo, ayo, apa dulu? Nama, nama. Kangampu ra. Saba, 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 saba. No, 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 no. Tetap beralih anak. Ede ra mai kai kanggori weki kau berdua. Tetap. Tetap. Coba wali telepon e. Apa lalu makan? Halo. Nggak dingin. Lao ta uma Pa Dusu. Mada doho masih. Iyo ra, iyo ra, iyo ra. Nami lao e. Mai lenga nggomi ni. Iyo, na mai peta jo ipi. Kita tidak berani dukung nggomi itu. Iyo, iyo, sapa jalan ini na. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ita lenga mada ta re. Oh iya. Tapi apa, apa? Iya. Mada laina si mpinga ada. Oh iya, tuh, tuh, tuh. Iya, iya. Iya. Tuh. Dia makan bebek siak ini. Ake lenga mada siaran ni. Iya, iya. Laina dou mpinga kayaknya. Oh iya, ta santa'a labo Pak Kumis ya. Ndake be kari. Baru wara mai lenga ke? Iya, iya. Ndake bune be ke? Kan cak terus. Angi supo nau dia nono supo. Di ante aku tuh sana. Nono ngaha mada e. Nah, dia udah janga, wah, ini si Dae Bomi de. Nah, dia nono. Oh iya, tuh janga di abro. Ngena, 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 ngena. Laina dou mpinga kanya dingi. Laina kami mpinga kanya dingi. Laina, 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 laina. Ma kalai wali, laina, laina. Laina. Ayo, singgah isi ada. Hai. Laina kami mpinga kanya ni, Nen? Laina ake keren. Hai, laina, laina. Ai de, ne'e nuntu lo. Tahu sih kayak Indonesia, nggak? Laina kami mpinga kanya. Irae, irae, irae. Ada rumah jalan. Lempar, lempar, Hai. Lembo ade, lembo ade. Iya, lembo ade, lembo ade. Iya. Kepala dusun kanta tuh, itu janga ada, boy. Oke. Bau, ya. Lembo ade. Tahu betul-betul jalan, ya, boy. Au, anu, bara, bara beta. Beta, beta. Kai. Nuntu ra, nuntu ra, nuntu ra, nuntu ra. Nuntu ra ja, nuntu ra. Nuntu ra ja. Ya, pakai, bra. Mada ke tira wa'uku nuntu ipi, to'i lalo, mai mada ke, waktu mada ke sato'i pa. Ini apa nih, campak, kok sering bikin tanda, tuh? Kan kacamata. Nepa, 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 pemerintah dia. Au cau si, itu, e? Itu, Dae. Na kai pra mada, de. Cara. Dia, bagus, pakai, gak mata itu, deh. Inae. Ma, ma, ma. Kacamata, kan, itu, Nah, aja kan ndede ni re, saba, saba, ya, kan? Ya, nuntu ra, au bune nuntu ra, coba. Nggak. Beri. Au kan nuntu ra, e. Enak ya, Pak, coba, Pak. Jadi kalau lo udah anu, itu sudah nampak lah, jadi ini, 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 kok. Itu teh. Oke. Kan MO, berarti. Dae. Na ake, na ake, na ake. Kanika lalo, nami ini. Kanika. Nah, kanika nggomi la nahu, hamasa. Terima kasih, dou mada, dou mada, terima kasih. Bune pa saksi dari tato'i nggomi re? Ati ku manu te janga de ya. Mana ya, bongkar lah, dong, tadi. Ini dah, bang. Udah lalo pa, gua minta, e. Tenang, macam ini lah, lo. Sah, ya? Yo. Sah? Ini te janga, ya. Ayo lah, sah lalo pra. Sah saksi nggomi? Oh, iya, iya, iya. Ya, ya, coba. Iya, terima kasih re anae. Iya, re anae. Terima kasih re ana. Nah, ake wa'a na. Itu ada list anae. Nono, nono, nono. Ana, kancoki mena na lo? Iyo ta, wati kancoki, sambele lalo mada anake. Nah, ketika baik, ana kancoki mena na? Iyo, wati, wati. Nah, lembo ade na. Nah, wali tahu na? Iyo, nah, iyo. Iya. Aja kan better anak ini deh. Ketika baik. Iyo re anae, iyo. Astagfirullah. Mau mana kali nggak ditahe? Remen. Nah, iya. Gua biar ikut ke sekolah kita. Kalau sekolah mana main nikah, serta jangan lupa like dan komen dan subscribe di channel. Jangan lupa kita doho, e. Fat Cocoy, wara ta awa ke. Ta awa ke. Apa memang? Iya, memang. DP R. DPR, no take pere. DPR. Iyo, DPR. Nah. Tiwa'u ntu sampe kan, mau mai sapa, mau tir doro, mai. Mai tu. Lah, ta ake Dae. Wara tu. Au, cacing ngamo itu doho, e. Telok sama, e. Ta ake dulu. Iya, jelas. Subscribe, pimpin hawa. Jangan lupa like, komen, subscribe.